Nv̀mchv̀ng rìé, kàngpè mòngkà tá laq màzi ngì, dèyaq gø tāshìlv́m wàí, mvshǿl ang vgō nø dàlv́m vtiqlv́m rì wa kà íe. Gvrayí gvzá dàlv́m vtiqlv́m rì pv́n mv́n yà ngà we nø, dvdvm gø mvdv́ngshì, shǿn gø mvtǿmshì we rì gvzà v̄le. Iwe Gvray shanshér mòngkà taq vrū yà ngà rì tiq maq svmaqcè dvtan mvyǿe. Vrá dàlv́m vtiqlv́m bv̀nlì rì gø màdvt yv̀nggùnggùng nø mvwàò we yv́ng lúnshìe. Mvdø̀ng yv́ng lúnshì we nø rvtø̀ vshøm lòng íe. Nv̀mlat nø Ejip móng ngø shuq wáshì we Israeli dvcì svng shvlu nò lòng íe. Yalòng Gvray bv̀nlì wa lòng kaq svng shøn mvyǿ we íe. Yalòng gø dàlv́m vtiqlv́m tiq lòng Gvray í wà yà ngà. Móngdàn angshv́r tiq lòng shvzønglv́m Gvrayò mànggá v̀l yà ngì. Gvzá rvnaq vlishì we bv̀nlì wàò nø angò vsvng rì svng chá ngò shvlu nò nø, angcì angkàng Abraham, Isak nvng Yakup maq svng dv́na yà ngà we Kanan móng svng dvtuq yà ngà. Dvrá dvshvt 4 tut, 34 ciq, 35 ciq. Yoshua 4 tut, 23 kèní 24. Gvzà dàlv́m chv́ngkàngpè wáshì yà ngì. Vní rvtø̀ wa rvtø̀ nø, kàrvtutshú Eliya nvng Elishe cúnshì rvtø̀ í yà ngì. Wedvgvp Israel dvcì noqngø̀m tvrà svng vréshì nø, gvyaq shvmv́nglv́m svre dvkut yà ngà. Jórnònggùn vtvng nvng shálv́m mvshv́lpvrá rì nvng, Yehowa Gvray mv́rdv̀ng tǿngtǿng wa rip vsvng, cv́mkaq wawa Gvrayí roqri mò nø, kupgar yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Yarì gø vtiqlv́m dàlv́m Gvrayí wàò we shø̀ lò we íe. Israeli móng taq Yehowa Gvray kaq noqshìlv́m lòng svng shvmv́nglv́m, satlv́m, dvzaqshì vsvng rì kaq nø, kàngéò nø shvmv́ng yà ngà we yv́ng lúnshìe. Tiqkoqkv́m 19 tut 15 ciq kèní 18 ciq taq rø lúnshìe. Vshø̀m rvtø̀ wa rvtø̀ nø, kàngpè Yesu chíng kèní Gvrayò móngdàn tuq ráì we nvng, a ngí jórnònggùn vmíng vkv́ng zi we nvng shvngø̀mré shvzø ngò rvtø̀ í we íe. Dvzv́r 2 tut 22 ciq, 3 tut 6 ciq, 4 tut 10 ciq, 1 Korintu 12 tut 10 ciq, 28 ciq, 29 ciq, 2 Korintu 12 tut 12 ciq taq rø lúnshìe. Yarì nø Gvray ang mv̀nggá í nø gvzá vtiqlv́m dàlv́m bv̀nlì rì í we íe. Vrá rvgaq vrá gvzà dàlv́m vtiqlv́m mvshv́lpvrá vtvng nø, Yesu Kristu rvgaq tø̀m shøq daqà we nvng, ang nø vsvng shvléshì daqì nø, shì yv́ng kèní cúnshì nø zun lú ngì lòng íe. Yalòng gø dàlv́m gvzá vtiqlv́m bv̀nlì Gvrayí wà daqà lòng íe. Gvray pè ang vdè ni vsvngò basha góng shvléshì daqì lòng nø, jórnònggùn vtvng í nø, chø̀myo vjø̀ngmè góng shvngmø̀í á mì lòng nø, vtiq nø dàlv́m yv́ngø vlúná mì we íe wae. Mati 1 tut 18 ciq kèní 23 ciq, Yohan 1 tut 14 ciq, Yesu zuná mì lòng nø vtv́ngshaq dàlv́m í nø, rvcv́ngcè rìò kv́mnøt mvdø̀ng lòng íe. Yesu Kristu zun we màvl kvtkèní nø kv́mnøt gø vshø̀ng íe, màvl we íe. Rvcv́ngcè wáshì lòng gø vshø̀ng màshǿng í we íe. Í we Yesu zuná mì yv́ng kèní nø gvzá ring vtvng dàlv́m tiq lòng íe. 1 Korintu 15 tut 12 kèní 14 ciq, wervtnø Yesu zuná mì lòng nø vsvng shvngbe gø vlǿmshì rà nvng, cv́ngzà wàngcè vdóngø dàlv́m vtiqlv́m bv̀nlì wà daqà lòng íe. Muqlàng rvgaq pv́n má nò dá ngí werì kaq svng zø̀ mò ø mò we svng ká mì kèní nø, Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 1 ciq, Kolose 1 tut 16, 17 cì taq shø̀ nò we gvrayí wà yà ngà we vtiq nø dàlv́m mvshv́lpvrá rì svng kv́mlv́m nø mvyvk màrzaq we íe, mvyvk we íe. Góngsha dvtv̀ng svng cing dø pv́n má nò we nø dvgá kapà kaq vlǿmshì mvrà dø jvkrì dø nø mø̀í, rvtø̀ shvdu nò we nàri tiqchv̀ng dø gø mø̀í, pv́nmv́n dvmø̀ gvray nø dvciq lvpat cúnshì pè í nø pv́n má nò rì mvdv̀m ø mò zø̀ mò we pè íe. Yohan 5 tut 17 cì taq Yesu shø̀n we kà nø, Vpè í nø akvt høqshaq bv̀nlì wá ma nò rvt ngàí gø wá mvnòe wae. Vshø̀m gǿ tiq góng gvray í we svng gø, pà gø wá dá ngò pè í we svng gø dvtanshì we íe. Gvzà dàlv́m gvray íe. Vsvng kaq svng nø nv̀nnv̀n vlíng vpo mvnshì we mònggàng mvdv̀mø gvray pè í v́l dvzv́r nø vsvng kaq bv̀nlì wálv́m døngjá vl we taq vzø̀mlv́m wàò we íe. Cúnshì nø vl we í dv́ngte dvpvt rà rì dvdvma we pv́n má nò rì mvdv̀mø gvzà shvla we dàlv́m vtiqlv́m dø í we í, werì dvpvt vjú vl we gvray jejúrì wáā yà ngì, dvgvma yà ngì we gvray íe. Bungà mì 17 tut 6 ciq, Yoshua 10 tut 11 ciq kèní 12 ciq 14 ciq, 2 Koqkv́m 4 tut 42 kèní 44 ciq, Marko 6 tut 47 ciq kèní 50 ciq vdòng taq gø yarì dvtøp lúnshìe. Gvray kaq svng tiq gǿgǿí tiq pv̀n pà ní wá dvzv́r mvyǿ dø dàlv́m vtiqlv́m tiq pv̀npv̀n wá dvzv́r mvyǿ pv́nmv́n dvzv́r dø nøt vrá nø pà nò pè gvray mø̀í. Wedø mvpv́n mvmv́n yà ngò gvray pè kaq nø kagǿí gø bv̀nlì wàlv́m rvt vmíng zíò we màvl dvr muqlàng rvgaq chv̀ngdáng rv̀m shvngbe nø gvrayí wa má nò, gvrayí wa ø mò zø̀ mò pè vtiqlv́m dàlv́m gvray pv́nmv́n dvmø̀ í we íe. Yobaq 38 tut 4 ciq kèní 42 ciq, 39 tut 1 ciq kèní 30 ciq, Shvgùn bv̀nyú 147 tut 8 ciq kèní 9 ciq, 16 ciq kèní 18 ciq, Mati 5 tut 45 ciq taq gø yarì mvshǿl rø̀ lúnshìe. Gvray dvmø̀ wa pè nø í dv́ngteò angwà í pè í nø vsa ngí angwà v̄le, angwà íe wa nø shø̀ nò lòng angkàng pè íe. Rvmøtrì shø̀rì nv̀mbø̀ngrì gá lòng dø lòng mvshé múng naq nv̀myaq angpv́npv̀n muqcø̄n songbàl lap rì mvshø̀ng mènin wa we vsvng tiq gǿ bung yà ngì we tvrà rì nìnà má nò we nvmukdvra tìcè tìmè tìdóng í dv́ngte nø angwà vl we yà ngì rvt angwà v̄le lá nìe. Wedø shø̀ nì we íe. Nèí yv́ngshì rì mvyv́ngshì werì muqlàng ram rvmøt vdóng kèní poq daq nø svmi mvlàm dø peq nø gwa daq we svngbà lap rì anggú angmà pá nò má nò we shvngbe nø gvzà dàlv́m vtiqlv́m dvdvmlv́m dø wà yà ngà pè nø Yehowa gvray íe wa lòng nøngmaqí shá ràe. Yarì svng dàløt nø pv́n má nò we dvgá dø gvray màvl, dvgá dø nung jór nunggùn vl we vsvng màvl, gvray màvl, ang tiq pè gvray wawa v̄le. Nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut nvng 2 tut vrá dvgá mòngkà ciq mvmé taq yadø dàlv́m vtiqlv́m pv́n mv́n we mvshǿlrì nøngmaqí rø̀ lú nìe. Wervtnø gvray yv́ng kèní dvgá dø vgwáshìlv́m, dvgá dø cv̀nlv́m bvttut màvl wa lòng dvdvm rǿnlv́m rvt gvrayò vtiqlv́m dàlv́m wa we mvshǿl kèní nøngmaq dvshatshàì we íe. Shvngbe mvdv̀m taq gvray mòngzø̀l lòng laq vl daq pà mvrà.